Shvngbe kaq svng pà mvrà deni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshǿr wa we kà vgo dòng taq nø Fatima mvrìng taqkèní shànshér we Jacinta Marto ò lvpat mvshǿr svng tá lúnshìlv́m í lònge. Fatima mvrìng taq Mari dvtánshì we rvtø̀ yv́ng lún yà ngà we cv̀mré vshø̀m gǿ nø Lucia, Francisco nvng Jacinta angmaq vshø̀m gǿ íe. Angmaq nø angnøngnvm vdurì gø í nø we angnøngnvm taqkèní Jacinta ò lvpat mvshǿr svng dvtit tvlelv́m íe. Jacinta svng 1910 nøng March 11 ni Portugi móngdàn taq shøq yà ngà nø Aljustrel tǿò we Fatima mvrìng nvng gvzà màsar we mvrìngcè taq Manuel Pedro Timato nvng angmè Olimpia de Jesus wor taq té lú ngì. Ang nø Francisco ò angnvm mè mvdø̀ng gø íe. Angnøngnvm vshø̀m gǿ taq Yesu angmè Mari nø vshø̀m boq døp dvtánshì yà ngì we svng gø shá lúnshìe. Wenila taq nø Lucia nø vsvk 10 nøng Francisco nø vsvk 9 nøng nvng Jacinta nø vsvk 7 nøng í we svng shá lúnshìe. Mari nø angnøngnvm mv́rdv̀ng taq shvlá vrv̀m 13 ni wani taq dvtánshì ra we í nø nv̀mlat boq dvtánshì we nø 1917 nøng mèshvlá 13 ni Cova da Iria tǿò we shvrà taq í we svng shá lúnshìe. Weyv́ngø mòngkàn taq cø̀mzaq mòngzv̀llv́m dvpvt rosary vjú røt dvzaqshìlv́m dvkv́m yà ngà we svng shá lúnshìe. Weni taq Marií angnøngnvm svng wedang nvng cìng dø kagǿ svng gø shá màdvzv́rlv́m cv́m vtvng Jacinta svng dvkv́m yà ngà we ínìgø angpèní angmè gvttø̀m kèní tuq ráì dvgvp angmè svng vmea deni nø muqlàng koqkv́m mè svng yv̀ng dv́rshà wa nø vtà nò dvgvp angmè nø mvkv́m we í rvtnø vhøaò we ínìgø angpèí nø wekà svng kv́maòe. Wekà svng angnv̄m pè Francisco taqkèní gø vrá shǿn vtà nòe wa nø shá lúnshìe. Weyv́ng kèní weshv̀ngkà nø vhúá mì we í nø Jacinta svng Fatima shvrúngshú jàò taqkèní pàwálv́m muqlàng koqkv́m mè Mari nø kà mvshø̀n ra ma wa rø nò dvgvp Luciaí werøtkà svng ang nø pvlèzaq we í rvt kà shǿn mvlú nò we íe. La a ngí tangò we í nìnø Marií gø kà laq tv̀ng lú ngò ni we wa nø màòe. Wekvt shvrúngshú jàò pèí yalòng nø ang taq Satan gvzv̀m we íe a lòe. Wekvt Luciaí gø jàò pè svng íe yakà nø mvdìng kà í rvtnø vsvng shvngbe kaq shá dèzv́rá mò a lòe. Wemèpvng vní boq wa boq vrá Mari dvtánshì ráì we nø 1917 nøng Jun 13 ni taq íe. Weyv́ng weshvrà wervtø̀ taqni í nø weyv́ngø Marií angní nv̄m svng Gvrayí mòngkàn vsvng rì kaq kadv́ngte shóngshì we nø ngàò shèr we nvrø̀m taqkèní dvtan dvzv́re wa nø angmaq svng vtà nòe. Weyv́ngø vsvng 50 gø dv́ngte mvzuqshì we í nø Mari dvtánshì we shvrà taqø mvcvt tvróng shvrúng nø chø̀mcè walv́m Maria da Chvpliha wamè nø nøt rvtshì bǿì we svng mvshǿl taq yv́ng lúnshìe. Yesu angmè Mari vshø̀m boq wa boq dvtánshì ráì we nø 1917 nøng Julai 13 ni taq íe. Weni taq nø vsvng luksuk v̄l da we í nø vsvng 5000 gø dv́ngte v̄l da we svng shá lúnshìe. 1917 nøng August 13 ni taq nø bì boq wa boq dvtánshìlv́m rvtø̀ í ráì we taq nø shvrúngshú jàò Francisco nvng Olivera taqkèní shø̄ lò nø shvgùn zaywàrì taqkèní vto yà ngà we svng gø shá lúnshìe. Welòng svng tá bǿà we Santos gv̀mzø̀ pè nø angnøngnv̄m vshø̀m gǿ svng goò nø Marií angmaq svng kadø lvpshì we svng rø nò we ínìgø angnøngnv̄m shvngbe taqkèní kagǿ svng gø mvshø̀nlv́m kàcì rvtshìshaq í we í rvt dvtut ma dvzaqshìe. Wekvt gv̀mzø̀ pèí angnøngnv̄m svng tiqshú vshú we lang taq svng dvta nò nø dvkilv́m svre dvkuq nò we ínìgø shǿn mvwashì we í, July 15 ni taq shvlut yà ngà. Weyv́ng kèní angnøngnv̄m nø Fatima svng vrá bú ngá mì we íe. Yalòng mvshǿl svng mèpvng tvyø̄ rì taq mvshǿl dvtutlv́m v̄le. Shvngkaq tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà.